Di nyawa. Padahai. Sebab di kaum umi hantu taingat leupah beurangkat bagi pakai busana. Ya. Habéh geubuka ija nyang lipat, geuseutôt jilbab nyang ijo troh ka. Berat buat lagi. Oleh itu bajée bandum ka siap geudong lom satu droe bak kaca. Ya. Bajée nyoe hampah sang mirah that watée beurangkat meutam dibuka ke bagian. Sinan keulanteun dibuka beutôi siap nyang keujeuet tilat bak sini keunoe meudekat. Ya. Bèk trép di sinoe uroe tadi that dara barô linto meukeurah kamoe pih leupah lé urusan meuninggai. Oke, Teungku. Umat dak inoe sapa lôn, lôn pulang leugat keu Teungku Iskuna. Oke, Teungku, memang meunyoe ureueng inong hai tuan bisan jika meunan. Meunyoe masalah sôk pakaian cit timang han timang tikhan uroe inan di dalam kama. Ladôm na nyang mupok tiang-tiang, ladôm na nyang tipak pingan-pingan nyan bak meugita-gita. Ladôm bak pakaian dalam karong patang u luwa. Macam-macam piatan watée takira. Tapi hai Teungku, ureueng inong bak gampông inoe lôn tuan di sinoe Teungku, iga nyan mantong geucok meunyoe masalah pakai pakaian, mantong geucok peurangui ureueng awai Teungku, meuala Islam sesuai dengan agama. Tapi meunyoe ureueng inong bak gampông laén, lôn kalon Teungku ka le that keumajuan, na nyang ngon bajée éh malam geujak u kota. Nyoe hana patéh haba lôn tuan jeuet neudong bak simpang neukalon keudroe deungon dua mata Teungku. Nyang keujeuet hai adék-adék nyang cantik rupawan, neusôklah pakaian nyang sesuai deungon agama. Bèk neusôk siluweue keutat ngon bajée dikhan, abéh teumupang-pang barang u luwa. Meunyoe lagée nyan neusôk pakaian geutanyoe ngon Tuhan raya that dosa. Raya that dosa geutanyoe ngon Tuhan dudoe geusumbam dalam neuraka. Han patéh haba ulôn tuan di dalam Al-Qur'an jeuet neujak pareksa. Jeuet neujak pareksa di dalam Al-Qur'an bak surat An-Nur ayat 31 hinan neubuka. Meuhan patéh haba lôn peutrang jeuet neujak tanyong nibak ulama. Teuma nyang peureulèe lôn neupeugah hai tuan bisan, di Banda Aceh keuna kampus Darussalam, di sinan teumpat peundidikan si aneuk muda. Teuma Teungku Linto nyang ka neuba keunoe, iga nyan peue ka abéh jeuet geupham doa-doa dan huköm-huköm di dalam Islam peue na muphom ka Teungku? Leubeh. Alhamdulillah. Hai meunyoe doa manoe ka abéh jeuet geupham, adak jeuet kan troh bak doa buka idang, buka abéh jeuet geutapa. Hai meunyoe ka jeuet keu nyan bandua macam, nyan hom teumalam awak nyoe dua. Meunyoe golom jeuet keu nyan bandua macam, piôh-piôh lé sinan di luwa Teungku. Adak meunoe-meunoe dara barô kamoe nyoe nan geuh Ita Khairani Teungku. Ureueng ramé that tusoe karna aneuk mupo cucoe ureueng meuagama Teungku. Memang meunyoe takalon ureueng hana malém, tapi geutem peutimang, ileumèe Tuhan geutem jak mita. Na geubeuet nahu ngon kitab lapan, meunyoe geubeuet Al-Qur'an cukôp that manyang inoe. Hang bèk salah lôn di gobnyan ka tamat Pak Aleba. Pak Aleba. Jadi bèk nak mayang bola cangkôi nyoe apé ngon Teungku. Adak meunoe-meunoe dara barô kamoe nyoe Teungku. Jakeuet geutem boh, fitrah geutem bi, meunyoe ék wajéb, cukôp trép bak cita-cita, kaya dara barô. Hai peue lom nyang pat keu Teungku Linto, kana nyang ba, kaya. Hai Teungku, buleuen peuet blah cahya geumilang meuhambo bintang bansigom donya. Nyan Teungku Linto nyang ka neuba keunoe meungenai kitab-kitab Jawoe peue ka abéh jeuet geupham dan ayat-ayat Al-Qur'an peue ka jeuet geubaca? Meunyoe golom jeuet geubaca nyan ayat Al-Qur'an, pintoe mupalang, payah neumadeueng Teungku dinan di luwa. Hana meu'en gata lom. Nyang golom that gata Teungku, sabab geutanyoe mandum ureueng Islam, bèk awai syetan jijak meucuca. Di langèt na bintang sikureueng, rot baroh buleuen na bintang kala. Hai meunyoe Teungku Linto cit ka kamoe tueng, teuma meupeuduek bak lôn di ateueh bah ka meuhaba. Meuri-ri urat Teungku jeuet taikat beunteueng, meuri-ri ureueng jeuet jak peugra. Tapiléh tika nyang habéh reubeueng, tapiléh ureueng nyang na agama. Oh noe meumada jawaban saleuem, harab neumaklum hai jamèe teuka. Bukan lé sayang nyak ulôn kalon tiong di cong bak rambong bak diteuh leupah that subra. Ya. Nyan gata seumapa uroe nyoe ka meugiloe uram meunyoe ka tujong, sang keunong rincong meurasong dada. Bèk tapiké gata linto barô kamoe nyoe nyang dari Banda Aceh nyoe sigam bakong. Na ya beuet lamong bak dayah tuha. Tuah lagoe Teungku. Dia jidrah kitab tauhid kamoe pun nyang musabakah na tiep thon di Banda Aceh nyan jicok juara. Alhamdulillah, Teungku. Tuah that lagoe. Sikula manyang pikeran lambong nyoe rencana meunyoe na nidin Allah u Bandung yak cok S2. Maka that lagoe Teungku. Meukru seumangat nyan, rahmat meukato sang bak uroe nyoe ka laén cara. Beureuleuen bak taék panjoe. Bèk oh keunong duroe keu meurasuk dada. Oke, Teungku. Nyoe ka saya tanyong trok bak doa manoe, tapi keu linto barô kamoe nyoe bangai leumpah na. Ulôn peugah si bak ureueng nanggroe neukalon bak droe dua boh tanda. Kon lôn bangga seubab aneuk memang cit neuduek droe di Banda Aceh nyan cucoe ulama. Alhamdulillah. Sijak sikula u luwa nanggroe ya bunoe bidang agama. Maju. Di nanggroe Mesir na meuthon uroe, sambong dudoe wang Arabia. Maju, maju, dah. Iboh di Arab baru keunan wara kunoe, beutôi ho sama dengan. Kupu keunan wara kunoe tu. Kon hana mungkin oh hidup buruk nyan be oh doa manoe hana jibaca. Hai, tak mungkin nyan menang. Cit Teungku bloe kitab keunoe meudua lhèe kuda, cit neuba keunoe ngon iboh mana. Insya Allah, jih kami tak. Hana neubloe kitab Arab, neubloe kitab-kitab Jawa, tapi oh leupah kamoe woe teungku yue baca. Laén that model lakoe teungku. Sebab meu ie di laôt di surôt padeueng, riyeuk meusareueng bumi nyang kuala. Ya. Meunyoe tajak u Aceh jameun dua pat meutheun, keu sa Seulimum, dua Peudada. Jameun, teungku. Nyoe ka liak peugah bak kamoe nyoe hati nyoe ka teupeh ka sakét nyoe dulung purusan yue araheueng kamoe luwa. Meunyoe keu suai teungku linto nyoe bit na dari Banda Aceh teungku meujak keudroe, laén meuteumé uroe nyoe mita. Han meuteumé nyang gadih nyang duda peungutung. Nyoe ka meukaleueng panena lom meujak kita. Adak hana laba uroe nyoe, sampai rugoe. Adak butuh hajeut, mulai uroe nyoe kamoe ngon teungku linto, bèk lé meuéh sidroe mah. Kupu meunan teungku cok dikap. Meunyoe lagèe nyan teungku cok dikap, ék na mangat ngon ureueng laén, ka? Meunyoe lagèe nyan teungku peudong adat, ka keu siat payah tamah jaroe teungku malém. Nyang keujeuet hai teungku takoh lipah, tapula lipah. Pucok jih rubah u dalam paya. Ata nyang kana teungku peugah tapapa. Nyang hana tuah tiak mita sampoe nyang janda kayong. Hai sineuk dari neukalon lagèe artis India deh. Nyang keujeuet hai teungku meunyoe na peunyakét asam urat bèk neupajoh keurupuk mulieng. Hai meunyoe boh trueng cawéng cukup gèt ubat mata. Dara barô kamoe nyoe kan ka deuh teungku ngieng. Meunyoe trép that teungku ngieng sipeureuti Hema Malini bak film India. Teungku, bèk neumayang ngon kamoe, teungku. Kon takoh bak jok teungku tarah keu gohlham takoh kulam teumpat meunanoe. Ya. Nyoe ka bri niat tayang ya utup nyoe ka macam-macam, ka trok bak rukon Islam ngon rukon manoe liwat pham itu kamoe. Awai teumeurunoe kamoe teungku dudoe teunikah, hana paléng niat kisah lé masalah agama. Oh, meunan. Meunyoe lagèe nyan lôn that pun peugah ka aneuk buah woe nyang takon tu nyan. Nyang khanduri nyang ka tagun payan pajoh keudroe kamoe jeuet meujak woe jak kita. Ya. Kata beungèh, nyoe keuneuk baca lé dah bèk panéh, ya. Nyang keujeuet teungku di dalam neuheun tapasang jaréng, hana roh aneuk teureudeng, roh aneuk kadra. Di geutanyoe mantong takéng-kéng, neukalon di teungku ka ceukéng kahu hana mata. Nyang keujeuet hai teungku di krueng Lhoksukon jimudép teungku, di krueng Arakundo jimudép buya. Teungku bèk beungèh keu lôn uroe nyoe, kareuna nyang lôn peugah nyoe adalah bah rumoh tangga. Nyang peunteng that tapeukong adat geutanyoe jinoe tapeutheun nanggroe. Bèk payah tabloe budaya luwa. Adat pih leupeng hai teungku di dalam jaroe, hana jimeukat budaya geutanyoe bak toko Cina. Nyang keujeuet hai teungku, panè na jamok keunong leumbeng, panè na leumbeng langue kuala, panè na mungken teungku cai kuna tanyoe jak beukem, daleh nyang beukem empat berarti aneuk dara-dara. Nyang kana teuda peugah aneuk dara ka teukem teungku, watèe ruméh lagèe nyan ka mamèh keudéh di kilo saka, ka nyang kana. Meunyoe meunan teungku, alhamdulillah leupah meuuntông sipanyang tanglông ka troh teungku bah. Ka jeuet kamoe boh teuma keu teungku imum gampông, teuma musabakah tiep thôn piga nyan jeuet juara. Ka jeuet kamoe calon teuma keu pak keuchik gampông, hai reuncana di teungku linto Bandung jak cok S2. Meuniet gata wahai teungku linto umpama peudeueng lam sarông ngon peutheun gampông 'oh haru-hara. Meuniet gata wahai teungku linto umpama payông teumpat meulindông dalam uroe kha. Meunyoe na tajak u Gayo teungku tawoe rab Bireuen, meunyoe na tajak u Bayeuen lewat Sungai Raya. Meunyoe intan memang hana payah tadiyeueng, adak tatiek lam leubeueng jibeudoh cahya. Kuala Sawang teungku arôn meuriti, Kuala Idi asan meureuntang. Peue nyang lôn tanyong bunoe kon kareuna beunci, peue nyang lôn sudi kon kareuna deundam. Adak pih sayang keu Raja Duli watèe beureuhi singoh, sinyak intan tuboh masam. Bèk tagai tuwoe manah Nabi. Bèk awai tabi tamong sétan. Meunyoe na nijak-jak hai teungku kota Idi, beutroh ni Idi u peulabohan. Bèk lé geutanyoe meudawa-dawi, tang hana gèt hi ngon rakan-rakan. Udah ureueng nyoe dua ka sah jeuet keu suami istri. Ka lheueh geumeukanduri lé Teungku Ramli dan Ibu Ruhayati. Neukalon nibak uroe nyoe geumeukanduri geupeugèt pesta. Geutanyoe teuma beujeuet keu taloe wali. Lagèe GAM ngon RI geumeuduek geumeujieb kupi bak saboh mèja. Na pakat, Teungku? Meunyoe ka meunan, pakat. Meunyoe pakat. Meunyoe ka pakat, hai Teungku, peumeu'ah ulôn nyoe bunoe meukalam. Ka macam-macam ulôn jak pareksa. Ka lagèe razia polisi negara.